Nani chi jila' que ay jun q'in yet b'isb'al xyaq' kan heb' komam jichmam ayon yet tax payxa, ¿tzet chi je' jalon b'ay heb' jet kuywomal? Ayon heb' wet kuywomal, mejor kokuy juntzan b'isb'alej tu', a heb' komam jichmam, a heb' tz'unun kan aj yich jun tu', watx' mi xin chi kokuyeq kob'a yet k'am chi kob'ej ayon. Más mi xi ajteq kok'ul yib'an kokuyoni, porque a heb' komam jichmam, a heb' tz'unun kan aj jun tu'. Jun k'u tinani', aton max yib'an jun koq'in yib'antoq b'isb'al yul ti' heb' jichmam. Palta yowalil cha' pax ok yin txolilal jalon xin axka ayon ti' b'ay b'ab'el, b'ay koyatutal kuyoj. Yujtol jojtaq a tu' kayti' a tu' chi ul yi' heb' kuywom jelanil, nab'alej, y yuj wal Dios axka b'ay mexhtol k'ax ch'an ok yin txolilal jun ti' la, lanan ton yi'on b'a jun koq'in ti' la, jay ok yip xin, chi wal b'ay heb' wet mexhtolal tol chi ja' ok yip yet axka tu' chi kuychaj heb' unin lanan ch'ib'aj tinani', tzet chi yun kob'isli axka ton b'isb'al heb' jichmam ti' la, tol yowalil y kaw wal watx'. Más ton miman jelanil ch'ilay yuj heb' unin ti' la k'al yuj heb' ach'ej chi wilteq ayin ti', axka ayon ti' maj kon kuylay yin juntzan ti' la, palta nani tol kaw wal lanan yok yip jalon xin, yowalil y chi ja' ok yip k'ax ayon mexhtol on ti', ma axka ayon chi je' k'ax kokuyon b'ay kona, chi ja' ok yip xin yetoq heb' juninal. Juntzan b'isb'al heb' jichmam ti' más watx' heb', más watx' heb', chi kokuy k'al heb', porque k'am chi kob'ej k'ay heb'. Ayon ek' b'ay kokonob' Q'anjob'al chi jila' que nani ton hekuylayi b'isb'al heb' naq jichmam, porque a heb' naq tz'unun kan aj yich jun ch'iqon cero. ¿Tzetal chi jal b'ay heb' jet kuywom? Que k'am chi b'ej k'ay heb' jun kuyb'anil ti', tol wal ayin chi waq' gustar, y mata k'ax chi yaq' gustar ayex. Ay jun jochb'an kosik'on ajwan koxuyon yajan sjelanil heb' jichmam axka yin b'is. Yin b'is miman yelapnoq yul kob'eyb'al yujtol tz'ajil sb'a kokawil yin tzetaq chi kojatne, yin tzetaq chi june. Yuj tu' xin yowalil hoq jaq' yip jun ti' b'aylaq heb' uninal, b'aylaq heb' maxhtol. Axka b'ay jun yatutal kuyuj ti', pues, heb' maxhtol chi yoche, chi yaq' yip jun kuyuj ti', a yuj xin chi yaq' heb' kob'ejanil yet ka chi kokolon heb' maxhtol ma heb' kuywom yet ka chi yan ok heb' yip jan snab'alejal ti' la. Heb' jichmam yet tax payxa jelan heb' yin b'is, axa jet nani la kalan xa kok'ayontoq yujtol tx'oqxa jun b'is chi koq'an yul yatutal kuyuj. Jet pax jun ti' la miman yelapnoq, a yuj xin kaw ayon komasanil tol ojab' chi koxuy yajan chi jaq' yin kopixan, jan ok yip kob'eyb'al ti' la, axka jan kob'is ti' la yujtol stz'ajil sb'a kokawil, como konob' maya kajan on b'ay jan tx'otx' ti' la. Entonces yuj xin chex jaq' invitar yet ka axka tu' ka chex kolwaji, che kuyon b'aylaq hena jan kuyuj ti', ay saqcheb'al, axka xyun yet heb' kuyulwom nani la, ay saqcheb'al yin max tx'ox el heb' sjelanil yin b'is yul kob'eyb'al. Ayon ti' watx' mi tol xik'at ok kob'eyb'al, xak'at ok kopichil ma koq'anej, xalk'at ok koq'anej, porque ayon ti' aj, este, Q'anjob'al on, xak'at ok kopichil ma ayon ex wet kuywomal, mejor xalk'at ok koq'anej, porque tol jet jun koq'anej, jun koq'anjob'al. Maj mi xin yowalil ayk'alta' yelapnoq kob'eyb'al, tzetal xyaq' kan heb' jichmam ayon, ta chi jilteq jalon xin, axka yet payxa, tzet chi yun yillay yet mayal, tatol mayal ek' k'u kon chi, ma tol may chumay k'u kon chi, ayin xto wila', axka xal hin chikay. Yet tu' k'am ch'en ilb'al hora kon chi jalon xin. Tzet chi yut yilon heb' tol mayal chumay k'u ta xhi, tol ch'ay tukan heb' b'ay axka b'aytal ay ch'ayk'ay tz'uj jalon xin, ma yenel te' na, a tu' ch'illayi, ab'i juntzan tu' la, watx' juntzan b'eyb'alej tu' la, y kaq ch'alayi, tatol ayon ti' chi kotek' kan ay pax kob'eyb'al ma b'aytal lan kotitokoq, entonces aton b'ay tu' chi kok'ay pax kan ek' jalon xin, axa tu' yowalil hoq jik'at a pax ok jet ma axka koti', yowalil hoq jal b'ay heb' june', yet axka tu' k'ax yojtaq b'aytal chi tit yichb'anil. Tatol ayon ti' k'am chi jaq' yip juntzan ti', jab'jab'il hoq yun lajwoq eloq axka kob'eyb'al ayon ti', kob'isb'al, jantaq masanil kob'eyb'al, kowatx'ilal max yaq' kan heb' jichmam, ayon ton lan kotek'on ay xin, ay b'ay chi jala' tol chi kon b'uchlay el yuj heb' cham, cham kaxhlan winaq kon chi. Palta chi wilteq ayin ti', ayon k'ax mi ta tol chi kob'ej kob'a jalon xin, ta yuj xan tol chi kon b'uchlayi kon chi, pero palta tol ay pax b'ay ayon k'am chi ja' ok yip pax kob'eyb'al ayon ti' jalon xin, toq wal ay mach ch'alon ayon, k'am chal hati', toq wal chi jutlayi, ma k'am chach b'isli yul heb' b'isb'al, toq wal chi jutlayi, ma k'am cha q'an hapichil, toq chi jutlayi. Ayon, ayon chi ko jikan el ko pichil, ma k'am xa chi koche chi jal ko ti', ayon chi ko tek'kan ay juntzan ko b'eyb'al ti' la. Ayon ek' ti' mejor chi ko kuyej ko q'anej, ma ko pichil, ma ko lob'ej, mejor tol k'ata' chi ko q'anb'alnej, k'am jab' chi ko b'ej k'ayoq. Tzetaq xa chi je' jaloni, tok asan jun b'isb'al heb' ti', ko pichil, ko ti', ko txaj heb', nani k'am xa. Keton jiloni que hach ti' mayal je' ha watx'ni jun b'isb'al heb' tzetal chi jal b'ay heb' jet kuywomal, heb' hoq ilonoq. Chi kuy k'ax heb' jun b'isb'al heb' jichmam ti'. Chi ya' k'al ko pichb'al, ko lob'ej, ko kuyu, k'am chi ko b'ej k'ayoq. K'am chi b'ej k'ayoq ko, tzet chi yaq' kan ko jichmam ayon. Yichb'anil tu' la, cero, cero kon chi, yichb'anil, ta k'am jun yichb'anil ti' k'am xa chi sje sch'ib' jan xa número xhi chi jute, yujtol stz'ajil, txajul yul ko b'eyb'al, jan b'is ti' txajul, man komanoq chi q'anchaji, axka jun 13 on, 14 on, ay k'al el yelapnoq junjun yul ko b'eyb'al, ha yuxan txajul jan b'is ti' yuj heb' komam chi jute, ha yuxan ka miman tzet xkolwaj heb', xyaq' heb' cero ti' la, ma yichb'anil, y stxolilal. Ay mak chi tit tukanoq, b'ay wal xyiteq jan anima ti' sjelanil, ch'an oxeb' yechel, ka chi sje ko b'isli, k'am chi sje japni k'ax ti' yin slajub'al jan b'is ti' la, entonces jelan heb' yin jan ti', ha yuxan ka yowalil hoq jaq' yip jan ko kuyuj ti'. Ay b'ay ch'allay teq jet que tol yuj ko b'eyb'al, ma yuj ko b'is, ma yuj ko pichil ka ayon kan yintaq, ma ayok meb'a'il jib'an, man yeloq jun tu', tok'al chi tz'aqlay ajoq, yet ka chi yochen heb' chi sb'uchel ko b'eyb'al, ko b'is, ko q'anej, pero miman pax kuyuj jan ti', miman nab'alej, k'amxa junoq b'ay yul yib'an q'inal chi alchaj axka jan ko q'anej ti' la, axka jan ko b'is ti' la, tx'oq tx'oq k'al yeli. Ha yuxan ka masanil heb' ach'ej chi ko q'an b'ay heb', yet k'axka tu' ka chi yanoq heb' yip jan ko b'is ti' la, chi xuyon heb' yajan, yet k'axka tu' hoq sje sq'anon heb', hoq el leyeyi ko nab'al, hoq ok yip ko nab'al, ko jelanil, ka hoq sje k'ax ko jatnen tzet chi ko jatneni, chi mi ko q'an jan número ti' yet hoq ok yechel junoq ko tz'un, junoq ko na, junoq ko txon, chi sje k'al ko q'anoni. Ha yuxan ka yowalil jaq' yin stxolilal, manoq jab' chi ko k'ayeloq. K'am jab' chon k'ayil ko b'isb'al yul q'anjob'al, por ejemplo, ayon mayon ti', a heb' kix mama, heb' xkankan heb', ata heb' naq cero. Yuj wal Dios k'ax b'ay heb' chi kolwaji, yujtol ayxa jun chi yiq teclado digital yin ko q'anej, ma ayxa k'ax jan numeración ti' la, yet chi sje ko jatnen jun ko tz'ib', yuxan ka yowalil jaq' yin stxolilal, ta ayon k'ax lan ko kuywi, jaweq ok ko nab'al yin, ko jatneweq jan chi yiq aplicación, ko jatneweq jan ko calculadora yetoq ko b'is ti' la, yujtol ka jelan on k'axoq, miman ko jelanil, el, ay sk'exanil, es que tol isaj on yetoq max allay teq jet que tol jet ti' ka k'am yelapnoq, pero man kaq tu', yujtol xin ka chi jaq' he na'tej, ma chi jaq' yip he nab'al, yet k'axka tu' ka chex kolwaji, kuywojoneq yin, ko xuyweq yajan, ko jatneweq tzet chi sje ko jatneni, axka heb' mamej txutxej, tol hoqob' chi sq'an heb' jan ti', ma chi skuy heb' yuninal sq'anon jan ko b'is ti' la, yujtol axka xjal may, stz'ajil sb'a ko kawil jikisal. Ta k'am jan b'is ti', k'am chi uj jinok stxolilal ko q'inal, ko kawil, ko tz'un, jilon yek' yul yib'an q'inal, ha' ti' k'al yopiso tu' la, yujtol ka ay jun chi yiq efectos cósmicos, ta jojtaq jantaq yipalil, ka je ko jatnen tzet chi ko jatne, ta man jojtaqoq, yalxi k'al tzet watx' ko jatneni, ha yuj man chi elokoq, ka ay jun chi yiq b'ejb'il ma uchb'il eloq, ay jun chi yiq desorden yin ko kawil nani, yujtol manxa jojtaqoq stxolilal yek' jutu' ti' yul yib'an q'inal, ma yek' tz'eyeyi k'u, ha' jun tu' chi yiq movimientos, el tiempo y el espacio la, ka yowalil hoq jaq' jan tu' yin stxolilal, ka hoqon ch'ib' el como pueblo maya q'anjob'al.